آن لائن قرآن پاک اور تفسیر پڑھائیں، ڈالرز میں کمائیں۔ اس کے لیے میں نے کام شروع کر دیا ہے۔ آج شام کو میں واٹس ایپ گروپ کا لنک شیئر کروں گا، آپ سب نے جوائن کرنا ہے۔ گزارش یہ ہے کہ وہی لوگ جوائن کریں جو حافظ قرآن ہیں، جو تفسیر کے ماہر ہیں، جو عالم دین ہیں۔ باقی لوگ گروپ جوائن کرنے سے گریز کریں۔ تو آپ لوگوں نے یہ واٹس ایپ گروپ جوائن کرنا ہے۔ اس واٹس ایپ گروپ میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ ٹریننگ دی جائے گی۔ پہلے ہم آپ کو بیسک انگلش سکھائیں گے، پھر گرافک ڈیزائننگ سکھائیں گے، پھر زوم استعمال کرنا سکھائیں گے، جس کے تھرو کلاس ہوگی۔ آہستہ آہستہ آپ کو ساری چیزیں سکھائیں گے۔ پھر آپ کو سکھائیں گے فری لانسنگ کرنا، کہ آپ کو اسٹوڈنٹ کہاں سے ملیں گے، آپ نے اس اسٹوڈنٹ کو پڑھانا کیسے ہے، یہ ساری چیزیں سٹیپ بائی سٹیپ آپ کی ہوں گی۔ اس کے لیے ابھی آپ نے کرنا کیا ہے، میرا فیس بک پیج ہے جو میں نے اسپیشل اسی پرپز کے لیے بنایا ہے، تاکہ اس کے اوپر کوئی ولاگ ویڈیو نہ ہو، جسٹ فری لانسنگ کی ویڈیو ہو۔ تو اس پیج کا نام ہے سر امتیاز سیف اللہ۔ فیس بک پہ جائیں، اس پیج کو سرچ کریں، اسے فالو کر لیں۔ آج شام تقریباً 7 بجے کے قریب میں واٹس ایپ گروپ کا لنک اس پیج پہ شیئر کروں گا۔ آپ لوگوں نے وہ گروپ جوائن کرنا ہے۔ میری پھر سے ریکویسٹ ہے، صرف وہی لوگ جوائن کریں جو عالم دین ہیں، جو قرآن پاک کے حافظ ہیں یا ماہر تفسیر ہیں، تاکہ انہیں فائدہ ہو۔ باقی لوگ گریز کریں، باقی لوگوں کے لیے وہ گروپ نہیں ہے۔ تو اس کے لیے آپ فیس بک پیج پہ جائیں، اس کو فالو کر لیں۔ شام 7 بجے تک آپ کو واٹس ایپ گروپ مل جائے گا۔ پھر ساری جو ڈسکشن ہوگی، وہ اس واٹس ایپ گروپ کے تھرو آپ کو دی جائے گی۔ ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ جو پروسیس ہے، یہ 4 ہفتے کا ہے۔ 4 ہفتے آپ نے اس میں محنت کرنی ہے، ہماری انسٹرکشنز کے اوپر عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ 4 ہفتے بعد آپ ایک ٹریک پہ ہوں گے اور بہت ساری چیزیں آپ سیکھ چکے ہوں گے، آپ آن لائن پڑھا بھی سکتے ہیں، کام بھی کر سکتے ہیں۔ یہ پروگرام فی سبیل اللہ ہے۔ ہمارے پاکستان میں جتنے بھی دین سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، ان کے لیے بالخصوص ہے۔ تو آپ لوگوں نے مجھے اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھنا ہے۔ میری ایک چھوٹی سی کاوش ہے کہ میں اس طبقے کے لیے کچھ کر سکوں۔ اگر اس میں دو لوگ بھی کامیاب ہو جاتے ہیں، میری محنت سجائی ہو جائے گی۔ تو آپ لوگوں نے اس میں بھرپور حصہ لینا ہے، ٹریننگ کرنی ہے، شارٹ کٹ سے گریز کرنا ہے۔ 4 ہفتے کا یہ پروسیس ہے، 4 ہفتے یہ آپ نے جوائن کرنا ہے۔ میں ایک بار پھر کہہ رہا ہوں، یہ 4 ہفتے صرف اور صرف خالصتاً آپ کے لیے ہیں۔ ٹرینر، ساری چیزیں میں نے آپ کے لیے ارینج کی ہیں اور یہ فی سبیل اللہ ہیں۔ اس کی کوئی بھی 1 روپیہ بھی کوئی فیس یا کوئی مارکیٹنگ اسٹریٹجی نہیں ہے، یہ خالصتاً آپ لوگوں کے لیے ہے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ سلامت رہیں۔